Well, I bet you don't know the meaning of this word. This is currently. Currently mean kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Currently, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Urgent, urgent, mi pɛth. Mi pɛth, mi pɛth. Continue, wer kɛ wä. Wer kɛ wä. Continue, wer kɛ wä. Service, lat ɛn thöpkɛ. Lat ɛn thöpkɛ. Service. New, mi pay jek, mi pay ben. New, mi pay jek. Listed, ca gua̱r piny. Listed, ca gua̱r piny. Below, below, piny, piny. Site, guäth, guäth. Search, go̱rɛ. Search, go̱rɛ. Find, go̱rɛ. Latest, latest, tin pay ben. Tin pay ben. Let me explain here. Mi ca wee currently, currently, mi pay tuɔɔk ɛn tämɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, like, currently, mi pay tuɔɔk. Mi ca wee currently, mi pay tuɔɔk pan, pan kɛ jɛ, and all that, dee lar nɔ currently kɛ thok English. Urgent, urgent, ɛ mi pɛth. Dɔ̱ŋ dee lar, it is urgent, mi pɛth, pɛthɛ. Mi pɛth, mi pɛth ŋäc kɔn mi ma lat kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Dɔ̱ŋ go̱r jɛ ɛn tämɛ. Then cuali urgent, mi pɛth. Mi urgent ba dhi lat kɛ pɛth. Continue, continue, mi lotdɛ, lotdɛ ni wer kɛ wä. Continue, wer kɛ wä. Dee ran jiök nɔ continue, dɔ̱ŋ ruac ni ran. Dee jiök don't stop, cu cuŋ, wer kɛ wä. Continue. Service, service ɛmɛ, lat in thöpkɛ, dee kɔn cɔl nɔ lat in thöpkɛ gua̱a̱th ɛmɔ, mi organization ti kɛn kɛ service ti thöp kɛn kɛ. Service in thöpkɛ, ce̱tkɛ tämɛ kä jɛn Easy Nuer English. Service in thöpkɛ, thöpkɛ ni ŋi̱i̱c kɛ wä dee ran dee rɛ thok. Naath dee rɛ jɛ ŋa̱c, dee thok ŋi̱i̱c dee rɛ jɛ ŋa̱c. So, ɛ service in thöpkɛ. Service, lat in thöpkɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. New, new, ɛ mi pay jek, mi pay jek, new, mi pay jek. La cual kɛ jadid, la kula wa thok Arabic. New, mi pay jek, new, mi pay jek. Listed, listed jɛn, ɛ mi ca gua̱r piny, kiɛ ca la̱th lɛt. Mi ca wä listed, ca gua̱r gua̱a̱th ɛmɔ. Dee lar nɔ ca gua̱r piny. Ce̱t mi dɔ̱ŋ, ca cio nath, ca kɛ listed, ca cio nath, ca kɛ gua̱r piny, kiɛ ca kɛ luay. Listed ce̱tkɛ di ca luay ti ca gua̱r piny. Dee kɔn lar nɔnɔ. Below, below, piny. Below ɛ mi ti piny. Above ɛ mi ti nhial. So kui̱c ɛmɔ mi ca wä below, below lot ni mi ti piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Below ɛ mi ti piny. Site. Site ɛmɛ ce̱tkɛn kɛ guäth. Mi kɛ lɛ cɔl i̱ gua̱a̱th. Site. Ce̱tkɛ mi tëë kɛ area kiɛ gua̱a̱th mi ca rialikä cɔal i̱ site ɛn ɛmɔ. Guäth. Ɛ site ŋuankɛ. Mi ɛ site ɛ cek, S I T E, ba cɔl i̱, ba cɔl i̱ gua̱a̱th. Gua̱a̱th ɛ kɛl, guäth kɛ ti ŋuan. Site. Search. Search ɛmɛ go̱rɛ. Search, go̱rɛ. Search, go̱rɛ. Search, go̱rɛ. Find, go̱rɛ. Find, go̱rɛ. Latest. Latest, tin pay ben. Latest, tin pay ben. Latest, tin pay ben. Let's do it one more time. Currently, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Urgent, mi pɛth. Continue, wer kɛ wä. Service, lat in thöpkɛ. New, mi pay jek. Listed, ca gua̱r piny. Below, piny. Site, guäth. Search, go̱rɛ. Find, go̱rɛ. Latest, tin pay ben, kiɛ mi pay ben. Please follow for more. Bye bye.